L'é za tantiscimo tempo che no vëgne nisciun à trovâme inte questa coxiña. Ah, son stuffa! Son arrivou mi, fræ, e te faggo compagnia. Wow, ma ti gh'æ un accento diverso da-o mæ, da dove l'é che ti vëgni? Mi son ligure comme ti, fræ. Ma pe dî a veitæ mi no son teu fræ. Mi pe tanti anni ò visciuo inte questo pòsto che se dixeiva coscì. Dove ti ëi? Inte un banco de mercou misto? Eo inte un pòsto lontan, vixin a-a Toscana. E donca i l'an incroxou i çetroin co-e çioule? No sò comme i l'aggian fæto, perché son doe piante completamente diverse. Oh fræ, ma secondo ti mi son unna çioula? Eh? E cöse ti ê? Un sparaxo centrou da un lampo? Aoa ti m'æ stufou, no t'ô diggo manco mòrto. Manco se ti marçisci. Ei çioula, ei, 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 ti pæ unna çioula? No, l'é l'oa che ti â finisci, perché mi no son unna çioula, no son manco un asparaxo e no son ninte de quello che ti pensi ti. Va ben, oua? Va ben, sparaxo. Ti devi ëse sciaccou! Ti devi ëse sciaccou! Mi sa che no gh'à un spremiagrummi. Ma fræ, no gh'é ninte che ti vorriesci dî? Cotello! Comme cotello? Ah! Ohi mæ cai, mi no ò manco capio cös'o l'ea. Ma viatri l'avei capio? M'ô scrivei in zeneise cös'o l'ea? À ògni mòddo, condividei questo filmin e mettei me piaxe a-a pagina. Ciao pomme!